Ay, ay, ay. Wara, ayaw. Dako, daragko an bunga. Daragko lang an kuha. Ha? Sudah, manikot ko naman siya. Didto man sinano ko didto sin ano mo, sin iba. Diri. Dako-dako na inukukan, hinugon na guyabano. Diin? Sa may kaabay mo. Tapos, di na, didto. Sa kaabay, na, didto, na pasakay. Pasakay mo sa may kaabay, tara bulaw. Tapos an mangga kuno didto, daragko an bunga. Nira Papay? Kuha, ano, buka, ay, guyabano. Ha? Kuha. Kinuha niya. Morning. Sino mo sa tulog para kuha? Mada pag-ano si Chol. Ay, tuyo. Ano lang. Sorry. Ano? Morning, sir. Wara mo na lagi sa ramdan. Kuha. Kape sa umaga. Kami ka mas man yuon. Mao ngani. Marugi na. Murot yuon tapo. Marugi na, aram. Masarag dahil. Kay inuran. Nala. Di biskwit baga didto, Pay. Papa, pagal bulkaw. Bakal ko siya ikang ikang. Libre ngani. Nagdotdot na sin mangga sa ano. Kaya naibog man. Si Groy. Sa kabila kahapon. Sin-o? Si Groy. Nagsakat? Sakat. Ah, nagsakat duon. Ano ba sira yuon mangga? Daragko. Kape. Morning, Philippines. From Bicol. My Father Earth. Tapos na. Oo, isulod ko yuon. Makawit ka man, Dan? Oo, makawit ako. Diri ko man. Ayan, makawit ako duon. Sulod mo yuon kay ko. Karawi, sa bagay, ano man si Papay. An pangkarawi ko baga. Daragko na? Oo. Kuwaon ko kunta yuon kahapon, wara panungkit. Mao kunta yuon an kukuwaon ko. Yan. Sinakit ako sa saday. May pa didto na ko siya rin, no? Oo, duon na. Wara mo an kuha sa an? Oo. Ano? Good morning. Good morning, Sir Alan. Atabunon an ano. Morning po. Sige ba, sa Sir Alan? Luz. Pakat na daw. An pakat na. Diri man na imun. Yan, nag-ano, comment siya. Ayo. Amo ko mundo. Lagi sa pasakay kay may duon urig. I don't wanna lose you. There's somebody I love you by my side. I don't wanna hurt you. Ano pa si Dulce niyan an pabuhay sa durian. Ako po, dako sa tanom, di ko nakakapabuhay. Hindi na sira yuon sira isipin, ah. Sira yan? Ah, si Budlay. Turugon pa sira. Turugon pa. Ito naman, nira Mamay kagab-i. Ano? Aba, siyempre, may ano. Pansit. May pansit, tapos naghatag si Manoy King sin isuruda, naghatag si Manoy Uli suli na gaway. May bangot na isda. Pero grabe man na, problemahon si Mamay sa isuruda. Daghan man suruda niyo, pagsulod ni Mamay. Salami. Hindi ka po tayo sulod na niya. Sige, po tayo na. Masarap an kaon kagab-i sa hinatag ni Manoy King. Naano an hinatag ni Manoy King? Karne ada. Huwag ko na sira na sira, masa, luba sa mga buhok. Sira. Trabaho na si Manoy Ili sa Lunes. Yuon mali na lang sa ulang niya kan malaki. Ay. Palaw. Masiram man sa preskuhon kagab-i. Mao baga. Sa balay, maring nga taon, inanunuroan lang gani si Raprap. Tutok na electric fan. Grabe na presko didi kagab-i. Summer na summer. Nagparauran baga. Yuon, sabi ko, tapos lumuhit sira Papa, eh. Barko, may ganito. Diin ka man nagturog? Oh, didto sira sa sulod. Kun inalangan ko nga didto sa trapal, sa sulod kami, sa turugan. Bakal nga ako sa pag mga didto, pag didto. Didto, pag sa bulan, ilawang sa bulan. Ungod man langit. Langit. Luwang, maroko. Wara lang ako karabaw, di na ako, di si Raprap. May nag-ano ka pa sa karabaw, ha? Oo, karabaw. Makadto na ako kay. Nasaan, ha? Padara ko ngani sira sa saan. Kabahan pa. Mantay, padara mo man didto an bag ko na kulay ano, DOST baga. Sa may likod lang san pinto. Mao yuon, ayaw na paghalia an sulod kay may mga notebook didto. Si Tony, ang galing bata.